Yo ite anak rona ulu wae, sapo mese likang langkas pu'un kala. Amang, ai one pisa wulang olo benta lewa bicar ngasang koa dite. Manga ite le te kole podon le te ngasang koa dite, nong totoro kudu pukul koe ite cembaru kudu adak ngasang kelas podo wokong paka di'an ngasang koa anak dite. Bo ko ite manga rangan one leso ho'o kudu saksi cama laing tong one kelas podo wokong paka di'an ngasang anak dite. Ema, te laring cain lami, kapu agu naka ite lami. Ho'o tuak ni. Kapu agu naka ite mori. Te sua lain duang kole ema, kudu tanda menga lot ce dite mori te karong de lise pa'ang ble. Lise anak. Toe rewengkanang kole ema. Ho'o kin tuakn. Ici, ya, begitu. Jadi ya, pas one leso apa bagaimana? Pas tanggal. Manga tanggal lagi? Manga tanggal? Ho'o tong puncak tuh. Ah, puncakn ga. Laring cain te ga, eme cai sise kapu agu naka. Kapu agu naka. Kapu. Kapu tamu agu naka. Oh. Neteng-neteng woe te kapu. Cai woe Lembor sale mai, kapu dion hitu. Hitu dami no one pa'ang. Ai na hitu, hitu tombo apa? Tombo apa, kebiasaan apa? Kebiasaan ce be udah mini te. Tae awie mole. Urutan kapu ge, Ema. Urutan kapu ge. Mungkin ngance nggaro lite urutan. Urutan kapu ko ote. Lelo nia mai cai. Ai toe manga ya neki ca cai dise ote. Musi olos cai. Oh, nggitu na. Cei ata gelang cai. Cei ngata gelang cai, laring cai kapu hia, hitu laring cai. Nggitu terang, jelas. Eme woe Lembor ko cai laring cai, kapu woe Lembor. Eme anak rona ya Todo. Todo sili mai cai laring cai, olong kapu anak rona. Cei kat ata gelang cai. Cei kat ata gelang cai. Coba contoh, hitu kat ata perlu apa? Contohn ga kapu, ga kapu. Tuh, hiat tu'a tongka hitu. hiat juru bicara. Hiat juru bicara. Apa bahasa Manggarai juru bicara? Hiat tongka tombo. Tongka tombo. Tongka wongka. Tongka tombo. Co'o le hia eme cai hia. Cai bola. Cai bola ya. Co'o contoh go'etn. Go'etn. Cai le so'o kelas hitu. Cai le so'o kelas hitu. Yo, Ema. Yo. Yo ite ngasang woe weta salang Lembor sale mai. Ai du benta lewa bicar ngasang ema dite le te ho'o. Amang. Manga rangan dite le te ngong kole neng podon le te ho'o hia lite. Le neng lonton cama laing ite ngasang woe. Nggitu kole kami ema agu ase kae. Pokokn le sewo apa kereketan turap kudu kelas podo wokong paka di'an hia. Ko cai dite ngasang woe Lembor sale mai. Anak, kapu agu naka ite lami. Kapu agu naka. Te sua lain duang kole anak. Ho'o kole tuak nami. Kudu tanda lo ce dite temon. Caca kope. Toe rewengkanang lami anak, kepok. Apa tuak? Tuak, Ema. Yo. Yo ite ngasang woe weta salang Lembor sale mai. Ai du benta lewa bicar ngasang ema dite le te ho'o. Amang. Manga rangan dite le te. Ngong kole neng podon le te ho'o hia lite. Le neng lonton cama laing ite ngasang woe. Nggitu kole kami ema agu ase kae. Pokokn le sewo apa kereketan turap kudu kelas podo wokong paka di'an hia. Ko cai dite ngasang woe Lembor sale mai. Anak, kapu agu naka ite lami. Kapu agu naka. Te sua lain duang kole anak. Ho'o kole tuak nami. Kudu tanda lo ce dite temon. Caca kope. Toe rewengkanang lami anak, kepok. Apa tuak? Tuak hitu. Apa laing hitu? Tuak apa? Tuak ka bir. Toe tuak bir. Bo bao na gumenen landing lalu soko opa ya dia. Ali majun landing kut bae le anak generasi wa'n te. Bao gumeden. Bao gumeden na tuak Manggarai. Tuak Manggarai. Robo kole caun. Toe lebo to. Bao gumeden tuak robo. Ici bonen ge Ema. Ici bonen tuak Manggarai. Manggarai. Tuak bakok. Tuak bakok. Pante. Pante. Namanya apa? Namanya tuak. Landing le perkembangan uwa wer dite ho'o kat. One botol Aqua kat. One botol Aqua kat. Sopi kole. Sopi kole bonen. Toe kole tuak Manggarai. Sopi. Nana. Landing ata kawen bo ga tombon. Tombon. Reweng. Reweng hitu ata mesen, hitu ata kawen. Tapi ya bo ga apan bo ga, bahan bo ga. Bahan bo ga. One mai ya. Landing ata mbakekn apa hitu ga, tuak hitu ga. Tuak hitu ga. Sehingga ya. Tuak botol hio kat bao. Hitu kat melu ganti. Ata pas ata bos menar ga robo hitu. Tuak robo. Jadi perlu kole ya manga tang robo neteng-neteng golo ta Ema. Neteng-neteng golo. Neteng golo harus, neteng beo harus manga cokot cara. Memang aku ga, saya ada kampanye apa ho'o wa sidin kole. Memang aku ya widi pasti. Wini ya robo situ, tolong koe weri koe nggitu. Ema, saya lagi kampanye sekarang, kampanye apa wewa neteng dia baru neteng kampung, neteng golo kuta ole ema nde ase kae. Eme manga wini robo ya, tolong weri. Tolong weri. Kita ho'o ngasang kut nuk tu ngasang ruku. Ruku, iyo. Agu pake ngasang saki. Pake saki. Olo tae nggo pela tu'a nggolon te, apa ngasang pedi apa hitu. Neka pedi repi. Neka pedi repi, neka lage apa? Neka lage saki. Nggitu, istilah saya, saya nggitu. Intinya robo kita itu. Nah, robo kita itu. Begitu. Jadi ya, coba deh lihat kita. Eme ata nggepuk. Ah, eme ata ya nggepuk. Lembor hoga, anak, anak bayi. Lembor. Anak bayi, anak bayi. Anak beta salang istilahn. Boe beta salang. Beta salang. Itu boe beta salang. Istilahnya. Itu istilahnya. Boe beta salang. Boe beta salang. Atau anak wina. Anak wina. Co'o le hia walen ya, anu ya. Walen kole le hia liha ya. Tu'ung ga. Yo, neho reweng dite kamping ami ana. Ema, ai hio bao reweng kapu agu naka tanda loce neho dami ana kole. Ema, ai poli bantang cama, reje lele, kudut na'a tanggal tura bulan petok leson kelas pedeng bokong paka di'an bo ngasang ema gami, ema. Neho dami kole ema, toe kole reweng kanang dami. Ho'o kole kami cai, ho'o kole tuak dami, cai kami. Ho'o tura cai dami. Tura cai dami. Aku kempeng kole. Ah, kempeng dihan ga. Ceban dami ya. Tuak ema. Kalimat terakhir tuh, kalimat terakhir. Kalimat terakhir dihan ga. Tuak dite mori, dite ngasang malai. Ho'o kole tuak dami tura cai. Tuak dite te mori. Ho'o ceban dami. Ho'o ceban. Hitu manga seng hio. Bisa lah seng. Hitu, tae manga ian. Toe manga pata, toe manga pasangan. Toe manga pasangan. Tapi memang uwal sokop tema. Pisa paling kurang, paling kurang hau tae tia 50. 50. 50. 50 sebu. Delek kami ya. Delek kami betama hitu ya. Seng dereng. Delek kole eme seng dereng ya. Biasa hitu. Jadi ya hitu apa? Cuma perlu tombo kole gua hiut wieng neli me badi tebu. Ah. Tombo hitu dua kali. Anak ta, anak ai bom telu, bae go pecing reban dami. Oh, hanya tombo cai kat hitu. Tombo cai. Cuma perlu tombo hitu. Gereng dua kari apa kali hitu? Dua rahi apa kali? Toe. Jadi ya, udah ke apa kira? Perlu ar bang koleli. Oh, nganceng, nganceng hitu. Nganceng kole li anak. Neka kayak mungkin kekep sio bo, reweng dami manon se. Mai de wale dise amang. Musi dapur bo tam. Oh. Musi dapur. Cangkua wale hio hia bo ema. Caron bo. Toe. Konem du cangkua tuak kapu hio. Kapu hio walen kole. Walen kole lise lise ema reweng kole lise. Anak ai reweng kat de kami manon pise. Jadi ya saungkalan nggitu kole apa ta kekep dite no'o mai ya. Kudut one dite pu kelas pedeng bokong paka di'an ngasang ema dite bo. Ta'an, kau ngaca ca toe caro kole hitu lami ke. Ai bom tes nai te no pisa pucia go baen hitu. Ai walen liha ga, du walen liha. Turung cepo cemol. Walen liha du turung cemol. Ema, musi dapur hitu lami bo ema. Nganceng kole ho'o wa sen ema. Nganceng du hitu, du waler situ. Du waler situ. Tuak kapu, tuak kapu gua anak kapu hitu. Co'o eme one anak rona ketu. Iya anak rona ketu. Cai bo anak rona. Iya ketepa mori keraeng bo. Iya ketepa. Likang langkas sapo mese pung kala bo ga ulun wae. Oi. One hia oku tata perlu apa? Hia kita. Yo. O ite anak rona ulu wae sapo mese likang langkas pung kala. Amang. Ai one pisa bulang olo. Bentang le Dewa Ajar ngasang koa dite. Manga tite lete kolo hitu. Kole podon lete ngasang koa dite. Nonton toro kolu pukul kol tite cembar. Ulu adak ngasang kelas pedeng bokong paka di'an ngasang koa anak dite. Boko tite manga rangan. One leso ho'o. Kudut saksi cama laing tong one kelas pedeng bokong paka di'an ngasang anak dite. Ema te larin cain lami. Kapu agu naka ite lami. Ho'o tuak. Kapu agu naka ite mori. Soal lain du kole ya. Ema. Kudut tanda manga a loce dite mori ite. Karong de lise apa tu. Lise anak. Toe reweng kanang kole ema. Ho'o kin tuakn. Walen kala anak rona. Ana le'e reweng dite. Le'e. Le'en. Le'e. Pas. Le'e oh, le'en. Pas reweng dite anak. Ai hio reweng bao. One pisa bulang olo. Bentang le Dewa Ajar ngasang ase kae dite. Pokoknya so'o anak. Kerapa kerke tantu rau. Kelas pedeng bokong paka di'an ngasang koa ami ase kae dite te mori. Ho'o kole kami manga ranga kudut one leso ho'o. Kudut denge ema ita di'a paing tai ngasang. Ho'o kole tuak dami anak. Tura cai. Tura cai. Tura cai. Cai kami. Toe reweng kanang kole ho'o tuak. Nggitu kat dihan. Ah, nggitu kat dihan. Ah. Saya. Landing kita tae ga papa. Hemong cekoe lite bao du. Iya. Kole ya pedeng bokong, kole ya podon hia. Kole podo. Kole podon hia ko du wa. Du bao hio. Nganceng kole kole podon hia reweng le anak rona. Poli hitu nganceng kole du so'o saung ta'a hio bo. Ai bo ho'o poli ngasang adak saung ta'a lulung loce lepet mbiung ngasang koa kami. Ole anak kudut manga reweng kami ta. Oh gitu. Itu anak rona gitu. Du kole apa? Kole ceha. Cehan. Agu du, du leso saung ta. Oh gitu. Itu apa? Momen termasuk. Itu momen itu ya saatnya. Saatnya. Manga reweng dia. Manga reweng dia. Reweng ko beli anak ga, ai melak poli tang lakot cengkali sia isi wina rona. Titi la pangga ne. Oh iya iya iya. Kudu pangga. Eme lako tang. Eme lako tang sisi. Eme toe kali ga mat. Eme toe kali ga, lakot cengatan tetap reweng dia. Oh, pangga kole kin e. Toe pangga hitu. Reweng. Tapi ne tembe o manga istilah pangga wero. Oh iya, cocok. Eme lakot cengatan. Lani ngeme pangga wero hitu ngasang. Lani ngeme cengatan kali ya ata ya lakon nggo ruku dami ce'en, tetap reweng anak rona reweng ko anak lami ya, jadi ya wuli napa lakel latan utena kelas ise asekae, tombo ming so kota ai boto manga ya mendo nai dise anak wisa eme ya reweng kat du leso kelas podo mbokong pakadia ngasang. Asekae dite. Lami kawen. Lami ya kawen mi ngasang la kelas gitu. Nah, walen de lite one mai ga, ma te masalan reweng hitu. Ai reweng momang situ. Kudu dengela dewa gu duang da asekae dite hot poli ya. Asekae gami koa dite. Koa anak kin e wae dite ata poli ya. Lerang ajar ya gu dedek. Kudu denge li ga. Lani rewen dami ngasang koa dite tu mori amang. Urat dite tu mori tae. Lami anak wuli napan wekin. Itu nganceng rimbang hitu kali. Itu nganceng rimbang hitu lite ga. Nganceng tawar menawar. Tawar menawar. Bantang gitu. Bantang. Tombon hitu ga du kole ceha. Du kole ceha. Poli tekan tana boa atau nganceng kole du leso saung ta. Poli ya du apa ga ngaji apa? Leso ceki, leso ceki hio kat bo ceki lima, ceki lima hio bo ga. Begitu de reweng lanak rona ga. Gitu reweng lanak rona ga. Lami wuli napa lakela. Sehingga du leso pakadia ga. Du leso pakadia ga. Manga tergantung bantang. Tergantung bantang. Poli mi bantang du wangkan ga gitu. Poli mi bantang du wangkan ga gitu. Eme nggo'o ite, tahing nai kole ite te munuk kole ite. Tahing nai te munuk. Te munuk ko nggo istilahn ga nganceng dite walin cepisa. Gitu ya. Itu kasar nih. Wali. Ai wali kole bola ho'o e tuang. Dalam rangka hitu boa dalam rangka hitu bo ho'o ta ite hitu tara reweng. Lani ngeme nggo nganceng lite ya walin la hitu. Reweng kole lite. Eme apa istilahnya? Eme tahing nai. Tahing nai te munuk. Te munuk hitu goen. Te munuk hitu goen. Tahing nai te munuk. Te munuk dite du leso hitu cepisa. Nganceng kole kole te tama mesen ming lite ban. Boto simpung kole kami cepisa latan ute hitu. Latan ute melung lite kita ite. Weli lako lite latan tapan ka ngajin. Alang gaya. Oh, tetap kin e siap kin e one mai lite. Latan ta ngaji. Latan ta ngaji ko tudak kelas. Tapi kut ta uten bo hitu. Ute latan uten bo e lagu lapa do. Tapi anu oke, mesen nu. Mesen nu. Siap itu. Eme siap te lani nganggop ce camak kole sega. Boto weli kole laya banap tite tuteng ta ite. Reweng lite mesen ming kali bantam. Ai kut guna laing kala mi anak cepisa. Gitu. Gitu reweng lite. Ai sing ga melung lite ga ganti. Melung, melung ganti. Ganti lite ga weli ya. Ta koen kat lite te ngaji ko torok apa. Tudak kelas pakadia. Tudak ko kelas pakadia gitu. Menarik. Itu segera apa ngasang be ase kae one temu tana Manggarai, temu tana lino ata momang agu nari daku. Hitu sebuah tambang one mai ema Frans bo welu ta urutan-urutan melaju tata cara. Iyo. Du apa ngasang adat ta kenduri me. Ne kenduri bo bo bae. Bo bo bae tae Manggarai. Tolong terus kali lite keta ma. Poli hitu ga ya manga tang ce borang keta ma. Nah, manga tang. Termasuk asekae isi koa bo. Asekae iyo. Hitu kin kolo bo tombon ge. Hitu kin tombon. Hanya dan sekali untuk golo KMB bo ga ya koa mas bo pegawai tuang misalnya contoh apa segala te ma ba disi kole. Te ma ba disi. Hanya mai atau mengarang saksikan. Saksikan situ. Saya ini apa?